D'ençà qu'es umans volèren veir era vida des dera verticalitat, an vist, artenhut e an patit. Aué, ara, un èste invisible mos hè insegurs e vulnerables. Tot çò qu'èrem s'a convertit en sable. Compréner qu'un aute mon ei possible a còp de lagerades d'ua bèstia microscopica que en eth bestiau recuelh serà dur. Seràn es joeni, e tanben es mès petits qu'auràn mès trebalh, auràn de cambiar aguest mon. Mils de malauts morissen ena mès prigonda solitud, sense ua man sarrant era sua, e mils de mètges e sanitaris, tanben es nòsti, les pèrden cada dia, a despiet de deishar-s'i era pèth e era anima tanben. Mos auem hèt solidaris, volontaris e sustot confinadi. Eth mon, hered e desumanizat, l'auem hèt enlà. Tot just un shinhau, ja ei quauquarren. An tornat persones de hège temps desbrembades. Er invisible a desvelhat es nòsti milhors sentiments, e damb cinisme mos a obligat a empassar-mos eth racisme, era xenofòbia, es prejudicis. Un morir èm perduts ei tan plan efectiu tà desvelhar-mos e méter-mos en plaça. De land en land se daurissen pòrtes e hièstres. Per aquiu a d'entrar era esperança damb er aire limpiu e perfumat dera primauera. Tot anarà ben, mos repetim a ritme d'un Resistiré coma imne. Se Jesús umil lauèc es pès des sòns apòstols, er invisible mos laue es mans, supèrb, tà poder-mos guanhar era libertat. Ua libertat presoèra, en ua mar gelada que mos encongís eth còr de dolor e malautia. Tot anarà ben, o milhor, ac haram anar. Aquera isla des diamants que sonièc Condò la retrobaram. Tornaram a béuer-mos era vida un aute viatge. Tornaram a pèrder era pòur, a tocar-mos, a punar-mos, a gaudir. Seram erèus d'ua tèrra que, testuda, mos obligue a guanhar-mo-la un aute còp. Aqueri que sàpien veir mès enlà apreneràn ua leçon de vida. D'auti passaràn era vida dant leçons d'arren. En tot cas, qu'era memòria non mos falhe. Sense rebrembes, boni o dolenti, arren càmbie.